Gasa ai lăm răn pla ban, člăng čơ̆ng răng bên mâo oanh kơ lan leh lan, lăng kơ čăm gru mơ săm ai khua ban kâo. Mông anei kơ mei kơkuh bni bi pang mĭt wa, ană tring ƀuôn sang khăp ƀing ta leh anei mei kiăng mdah hăng tlei yăl dliê ruă ruê kơ tlei hdĭp kơ ană ƀuôn sang ta djăp kwar djăp anih, yua kơ lăn ala. Yua kơ bi pang bruă tlei hdĭp kơ ară anei ană ƀuôn sang ta ƀu pĭt nao hdĭp kơ ta. Anăn kơ tlei Yuăn bi pang hăng ană ƀuôn sang kơ ta ară anei hiư̆m ñu pă ñu jing srei dei. Hiư̆m pă bruă ta kiăng ngă djru kơ ană ƀuôn sang ta. Yua anăn bŏt kâo wăt ih mĭt wa, brei ta mâo tlei pơmĭn, brei ta mâo pran jua khăp kơ ană bă ană čô ta pô. Yua anăn tlei anei tui kơ mei tui duah tui sem tui dlăng ƀing ayŏng adei mĭt wa ta dôk anih čar Việt Nam dih, mă Lăn Dap Kngư ta dih lĕ, ƀu mâo pơdei hrei ôh tlei mă lăn ala, tlei kpĭ kpĕt tlei đăo. Tlei mưč mač ƀing đăo. Leh pô, tlei pơdjiê kơnung djuai tơdruă. Yua kơ lĕ, tlei anei jing hrei tuč kơ tơpul mnuih ƀing Yuăn leh. Yua anăn kơ ñu ih ƀuh yơh, ană čô ñu, ană bă ñu mă bruă ñu hdĭp hŏng ta ară anei. Ñu mâo tlei khăp mơh. Ñu thâo wê lăng mơh. Bi ñu ƀu thâo mâo wê lăng, ñu mâo tlei khăp ôh ayŏng adei. Yua anăn tlei anei yơh kơ ñu ĕp nao mnêč. Ñu duah nao triă nanao, kiăng prŭng, kiăng prai kơ ană čư̆ čan ta. Mnĭt anei tơdah ta mâo lăng, ƀu mâo pơhiên. Tlei anei yơh, jing anei lĕ jing hrei tơm brei, hrei tơm brei hrei anei lĕ, jing anei lĕ lơ 14. Mâo tlei anih krĭng Dak Lak, mâo nao mă lăn. Lăn anăn lĕ bi pang bruă ñu lĕ kiăng brei kơ ană plei pla, săm bi pang bruă lăn anăn lĕ ƀu mâo brei ană ƀuôn sang ôh. Knŏng ñu mplư lăn lĕ ñu sĭ kơ arăng leh. Lăn ñu iêu anăn canh tác nông nghiệp anăn, ñu sĭ kơ arăng leh. Yua anăn hơnei ană ƀuôn sang lăm krĭng Dak Lak ñu mâo rŭng prŏng, hơnei nao ƀơi anôk lăn, săm hiư̆m pă knŭk kna ƀing công an, ƀing anăn lĕ lui ki kdih, mei mă bruă hăng xã, hăng huyện, hăng tỉnh. Leh dơ̆ng lăn anăn brei lĕ kơ ană ƀuôn sang ta pui ƀơ̆ng ñu lĕ. Yua anăn mei brei ih hmư̆ tlei video, kơ tlei ană ƀuôn sang ta pơkdơ̆ng, pơhiăp kơ tlei hăng kiăng nao hăng tlei gêh găl, ayŏng adei. Anăn mei brei ih hmư̆. Ƀuh yơh, lăn anei lĕ ƀu djŏ brâo anei ôh mĭt wa, sui thŭn leh, ƀu mâo ôh, knŏng lĕ nao pơgang, brei Yuăn, dăng Yuăn ñu ngă, lĕ ană ƀuôn sang mâo ngă ôh. Yua anăn hơnei ană ƀuôn sang ta lĕ kiăng mâo brei kơ ñu knŭk kna, ƀing công an ñu kĭ hră hlâo. Anăn kăh dưi mbĭt hăng bruă ñu mă, bruă hăng tlei êđăp anăn. Pui tơdah knŭk kna ñu ƀu kĭ hră ôh, ƀu mâo phara ôh, pui lăn anăn ƀu djŏ brâo thŭn anei ôh, sui thŭn leh. Lăn tlei hdĭp kơ ană ƀuôn sang. Pui ñu mă hĕ lăn, kơ đăo ñu wê kơ đăo mơh. Ngă hma ñu wê ngă hma mơh. Ih nao pă klông lan ñu mă klông lan mơh. Hiư̆m pă tlei hdĭp kơ ană ƀuôn sang ta? Yua anăn tlei anei kơ mei mdah mĭt wa, mei lu tlei ruă pran jua biă mă mei tŭ anei hơtai anei. Yua dah bi pang bruă mei ayŏng adei mĭt wa khua mduôn ta đuaĭ čĕ ta ƀu djŏ đuaĭ kiăng kơ tlei mdrŏng sah, ƀiădah kiăng kơ đuaĭ tăp mta ti ñu ôh. Mei đuaĭ bi pang ayŏng adei plei pla wăt mluk mgu, wăt thâo phô, mei đuaĭ kiăng arăng mdah bruă. Kiăng djru mă bruă, leh dơ̆ng mă dŭm hdră tlei Yuăn ngă sat, anei lĕ mei brei kpul ƀuôn hgŭm. Leh dơ̆ng hăng kra brei, brei thế giới thâo krăn, ƀing Yuăn jing phung roh hăng ană ƀuôn sang Montagnard Dega ta. Yua anăn ta lĕ hăng ñu ƀu djŏ ayŏng adei, ƀu djŏ amĭ ama mbĭt ôh. Yuăn kơ ñu pha, Yuăn lĕ ƀing klin ƀing roh, ñu pui ƀơ̆ng mdêč mdar thâo pơdjiê mnuih. Ƀing Yuăn anei, Yuăn klin anei. Ta pô mâo tlei soh ti ñu, kăn mâo tlei soh hŏng Mi hŏng Prăng lei. Yua anăn ñu dôk hŏng ta hiư̆m pă kơ tlei ñu ngă? Ñu ƀơ̆ng pơmă huă pơman tăm yơh, ñu ngă kdrưt liam djiê kơ ană plei pla, ngă ksŭng ktang, ngă mưč mač, ngă prai kơ ană tring ta, hiư̆m pă ta ƀuh. Yua anăn tlei anei mei ƀu kiăng ôh. Lu ayŏng adei plei pla ta dôk čăt êngao, hơnei lĕ tŭ mă bruă tŭ duah sem hiư̆m pă bruă tlei găl, hiư̆m pă arăng ngă bruă kiăng djru kơ ană tring čar kwar đar anei mĭt wa. Anăn bi ih tŭ, ƀơi anih knap tap, ƀơi anih Lăn Dap Kngư. Ƀing ih mâo pran jua pơkdơ̆ng, anăm huĭ ti ñu ôh, tlei lăn ala ih, ma ptit ih, kơnung djuai ih. Nao mbĭt sa jơlan, rơbat sa jơlan. Leh anăn, ƀing ta sĭt mâo tlei dưi, hăng lăn čar, kiă kriê lăn čar ta pô. Lăn ala, ƀu djŏ lăn ala Hà Nội, ƀu djŏ lăn ala Trung Quốc, ƀu djŏ lăn ala pô ti pô anei ôh, lăn ala Yuăn ôh. Lăn ala mia tăp ngư. Lăn tăp ngư ala mia pô kuar, jing lăn tăp ngư mơ̆ng tơña Đêga ta pô. Yuăn anei ta. Anăn ƀuh anei ta nao tlei đăo lu mdê ta wăt Yuăn Bắc Yuăn Nam, ñu ƀuh dah ih nao Yuăn Nam mơh ñu ƀu brei ih lĕ rơkâo lăn ala, ñu kiăng ih rơkâo kơ tlei đăo đuč. Săm tlei anei ih khŏm răng. Pih păng bruă. Tlei đăo lĕ tlei đăo. Tlei đăo ta hmâo leh mơ̆ng pran sua tlei mĭn ta, mĭt wa. Ră anei lăn ala ta ka ôh hmâo. Lu mnuih lĕ kâo đấu tranh vì tôn giáo, đấu tranh nă tlei đŭn pơtai hrei ta pô đuč. Khă dah ih nao pơ Mi ih kiăng lăn ala. Dah ngă ñu kra hă ƀuh kra. Ta nao tlei tơpă. Ñu kiăo tui hăng tlei bhiăn, mĭt wa ană tring ƀuôn sang. Pih păng knông djuai mnuih ñu lĕ. Tuyên ngôn kơ thế giới anei. Khŏm hmâo tlei hdĭp, tlei đăp năng. Ƀu mâo pô hlei mă đuĕ kơ tlei hdĭp anăn ôh. Ih ƀuh yơh. Tui hăng anei Yuăn anei ih ƀuh yơh. Ñu pô mă đuĕ kơ tlei hdĭp ta. Mă đuĕ lăn ta anei. Pơdjiê knông djuai ta anei. Krư̆ mĭt wa khua mduôn ta anei. Phara đuĕ čar ti đuĕ čar anei. Hiư̆m pă ñu yơh tước lấy quyền sống của người dân bản địa. Ih ƀuh yơh. Yua anăn tlei anăn tŭm klŭm kơ mei kiăng ră ruê anăn ta ƀuh lu mta, mĭt wa. Kơ tlei hdră anăn lĕ hiư̆m pă. Kơ tlei hdră ta ƀuh ñu mă bruă anăn lĕ. Pih păng bruă ñu kiăng pluč prai hĭ bhiâo knông djuai ană ƀuôn sang ta. Tuyên ngôn ñu hmâo lĕ mơh, tất cả mọi người ñu lĕ, ih ƀuh yơh, sinh ra đều có tự do và bình đẳng. Hiư̆m pă ih dôk cộng sản hŏng anei hmâo tự do mơh? Hiư̆m pă ih dôk cộng sản anei mâo bình đẳng mơh? Ƀu mâo bình đẳng, ƀu mâo tự do ôh. Yua msĕ anăn mei mdah kơ tlei ră ruê anei lĕ brei ih ƀuh klă thâo. Hiư̆m pă dê yâo tự do? Hiư̆m pă ră lĕ bình đẳng? Anăn ih ƀuh yơh. Tất cả mọi người sinh ra đều có tự do và bình đẳng. Không ai tước lấy quyền sống ấy. Ih ƀuh yơh. Yua kĭt lĕ ñu ngă kơ sung tang ta mĭt tui mă hĭ kơ tlei hdĭp ta kiăng pơdjiê hĭ kơ ană ƀuôn sang mơ̆ng tơña Đêga ta hiư̆m pă? Ih ƀuh lĕ anei. Ƀơi anei mơ̆ng anei ană ƀuôn sang ta brei thâo klă lĕ anei. Tôn giáo anăn lĕ tôn giáo ta hmâo leh, tlei đăo ta hmâo leh, mĭt wa. Lăn ta ta ka hmâo. Anăn ta mdêč kơ lĕ tôn giáo Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ, Hội Thánh Tin Lành Trưởng Lão, Hội Thánh Tin Lành mrâo anei ñu dơ̆ng ngă sat hmâo. Tlei đăo lĕ tlei đăo yơh. Hội Thánh Tin Lành mrâo anei Ơi Adai mơh. Hội Thánh Phúc Âm Ơi Adai mơh. Hội Thánh Công giáo Ơi Adai mơh. Ƀuh, Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ Ơi Adai mơh. Pih păng Ơi Adai sa đuč. Jing tlei đăo ta mâo leh. Ră anei ta pơkdơ̆ng hăng phung roh anei lĕ ñu mă lăn ala ta. Tui ih ƀuh leh rup anei ih ƀuh. Hiư̆m pă kơ ană ƀuôn sang ta mơak đăp năng mơh, rŭng nanao. Anăn mơh brei ih lăng lŏ video dơ̆ng. Ih ƀuh, mĭt wa. Hiư̆m pă tlei anei ta lăng, ih ruă pran sua mơh, mĭt wa. Kơ tlei hdĭp Yuăn kơ ană ƀuôn sang. Hrơi anei anei jing lơ 14 anei. Ngày 14 tháng 3, 2023 anei. Yua anăn tlei mei mdah kơ tlei ră ruê, brei diih ƀuh klă kơ tlei hdĭp knŭk kna Yuăn anei, mĭt wa ayŏng adei ah. Pih păng brei diih thâo bi kdơ̆ng, rơkâo hăng tlei gêh găl. Tăm brei tăm tih ta dôk mlĕ mplư, ta dôk mlêč mplư ta pô, leh mplư mnuih mkăn. Ră anei ta hmâo mplư pô mkăn, leh mplư kơ ta pô, ră anei ta khăng ta tơpă. Lăn ala ta ră anei, tơlơi đăo ta hmâo leh. Khă dôk ta čar Mi hmâo tơlơi đăo mơh. Ră anei ta dôk hŏng Yuăn, ta hmâo tơlơi đăo leh hmâo leh. Ƀu djŏ ih nao sang črŭm, ƀu djŏ ngă prah tui sang črŭm ih hmâo tơlơi đăo. Tơlơi đăo yơh mơ̆ng pran sua ih pô, ƀu djŏ tơlơi đăo yơh mơ̆ng rơngiao ôh, mĭt wa. Yua anăn mông anei Dega News, jih hŏng tơlơi ră ruê, hŏng tơlơi mdah kơ ană ƀuôn sang ta, ƀuh kơ ană ƀuôn sang kơ krĭng Dak Lak, mâo tơlơi rŭng, yua kơ lăn ala mơ̆ng tơlơi hdĭp grăp hruê mông. Bơni pih păng mĭt wa. Tơdah ih lăng kâo pơtŭm nŭm ôh, ƀing ih bình luận sơbrei, leh dơ̆ng, mơi hmâo mnĭt mông, mơi lĕ glaĭ ti ih. Leh dơ̆ng ih kiăng ti ih, rơkâo ti ih. Bình luận leh rơkâo ti ih kah pha lu mnuih ƀuh klă kơ tơlơi Dega News mdah kơ tơlơi brâo grăp hruê mông anei. Kơ tơlơi Yuăn ngă sat tơlơi đăo. Yuăn ngă pĭ pet lăn ala kơ ană ƀuôn sang mơ̆ng tơña Dega ta. Bơni pih păng, ayŏng adei ƀuôn sang khăp ih.